Praise you, Jesus. Well, menseng mwahu, menseng kaselehlie, kalahngan kihong Kauno ansou mwahu. I pahn pousehla wasa me lel ie, aio I koasokoasoia duwen, wei rahnwet I pahn koasoia duwen pepdaisin Ngehn Sarawi. Aio I koasokoasoia mwekid en Ngehn Sarawi. Nin duwen ah iangete mini kapikipik en sampah, nin duwen Ngehn Sarawi ah doadoahk nan iren pwuhk sarawi kan nan scripture, nin duwen Ngehn Sarawi ah kakehlaka leader en Israel ko, Ngehn Sarawi pil irihro doadoahk en tepel nan sampah wet, Ngehn Sarawi audehda Sises oh doadoahngki ih, Ngehn Sarawi pil kin sewese kitail ansou me kitail kin wiahda dihp, pwe kitail en peki mahkki dipatail kan. Ngehn Sarawi sewesewese church, mehnia church, mwomwohdiso me ipwsapahl. Okay? Ma kitail pahn sohte ipwsapahl, kitail ahpw mihmi nan church, kitail pahn sohte wehwehki Koht. Kitail pahn sohte momourki kupwuren Koht. Kitail pahn sohte momourki kamarain pahn Kauno, limpoak en Koht, okay, mour en Sises Krais. Kitail pahn kak wadek oh audehda mwahliel, ahpw mouro pahn aramas. Okay, kitail pahn kak leader nan mwomwohdiso, ahpw mouro pahn sohte kasalehda Sises Krais, pwehki Ngehn Sarawi sohte ketin ketiket loale. So, rahnwet I pahn koasoia pepdaisin Ngehn Sarawi. Pepdaisin Ngehn Sarawi, nin duwen Sohn ah koasoiaiong irail ako ni ah wie kalkalohk. Okay? E koasoia me e pepdaisikin irail pihl. Pihlo, pepdaisin pihl kitail mwahngiher me pepdaisin kawiliakapw. Aramas me koluhla me kin pepdaisin pihl. A mahsanih, a men pahn kohdo mwuri, a pahn pepdaisikin kumwail Ngehn Sarawi. So mie pepdaisin Ngehn Sarawi. Pepdaisin Ngehn Sarawi kin kohsang rehn Sises Krais. Ansou me kitail lukehiong Sises Krais nan atail mohngiong, e ketikihong kitail Ngehn Sarawi. Okay, I peidengki, so ma I kasamwo Sises nan ahi mour, I alehr Ngehn Sarawi, I pepdaisin Ngehn Sarawi en mwo? I men koasoia me soh, e wekpeseng. Okay, ansou me kitail pahn kasamwo Sises nan atail mohngiong, kitail ale Ngehn Sarawi. Ahpw Ngehn Sarawi me ketin ketilong loaletail, pil pahn tiada pohtail. I pepdaisin mwo. Okay, ansou me kitail ale Ngehn Sarawi, Ngehn Sarawi ketilong loale, ansou me kitail surrender atail mour, kitail solahr me momourki dihp de nsenatail kan, a Ngehn Sarawi kaikai pwihedi wahn ngehne rehtail. Ahpw ansou me kitail wie kapakap, Ngehn Sarawi loaletail pahn tiada pohtail. Pahn tiada pohtail oh kasarawiong kitail ministry. Pepdaisin Ngehn Sarawi e ong liki, pwehki kitail en kak pedoieiwei oh papah Koht ni ahi mah, eh? Kilang Wiewia 1:8. Mwohn Sises ah pahn ketiketla, e mahsanihong irail, kumwail pahn audaudkihda manaman ni ansou me Ngehn Sarawi pahn ketidohng kumwail, oh kumwail ahpw pahn kadehde nan Serusalem, nan Sudia pwon, nan Sameria, oh lelohng repen sampah. Okay, aramas me sohte pepdaisin Ngehn Sarawi, ahpw wie papah Koht, ahpw mihmihte nan ah Serusalem. Koakoa likin peik wet sohte kak pweida rehn aramas emen, de tohndoadoahk en mwomwohdiso emen, me sohte ipwsapahl oh pepdaisin Ngehn Sarawi. Ih kahrepe wo me Sises mahsanihkihong irail, kumwail pahn audaudkihda manaman ansou me Ngehn Sarawi pahn ketidiong kumwail. Okay? Oh kumwail pahn, mwohn Sises ah ketiketla sang irail, e pwukohng irail ngehne, e pwukohng irail Ngehn Sarawi. Ahpw ansou me e ketla rehn Sahmo, e ket nan Wiewia 2, Ngehn Sarawio kohdo pohrail. Kitail pahn wadek wasa e koasoia me duwehte wind, kisinieng me ipido. Okay, ipido, ngihl, whirlwind, duwehte soangen, woo, soangen ngihlo, tiada pohrail. Me re kilang tongues of fire. Re kilang mpwul en kisiniei. Okay, so re kilang ni kilelo. Okay, re kilang ki mesarail tongues of fire. Pohn mongarail ko, irail koaros me mihmi wasao. Kaidehkte leader ko, ahpw irail koaros me mihmi wasao kasikasik. Okay? So, e mahsanih, e pahn ketidiong kumwail oh kumwail ahpw pahn kadehde nan Serusalem, nan Sudia, oh Sameria, oh lelohng repen sampah. Kitail pahn kak uhdiahl, oh, lahpo kalohk me, lahpo kalohk me, oh, e kohsang ia eimah, oh, e kohsang ia komwad, oh, e kohsang ia pwoarsak. Pepdais en Ngehn Sarawi. Okay, pepdais en Ngehn Sarawi kilang. Kitail kak kalohk me kitail koasoanehdi. Kitail koasoanehdi, eri kitail kohwei ihte me kitail wiewia atail program en kaudok. A sohte mwekid en Ngehn Sarawi pwarada. Mwekid en Ngehn Sarawi kin pwarada kin kasalehda Koht. Aramas kin lokaia tohrohr, aramas soumwahu kin mwahula, aramas maskun kilangada wasa. Ahpw ih manaman keieu me kitail anahne waseli, manaman en kamourala aramas. Kaidehkte kilel kan, kilel en kamwahuiala paliwar, ahpw kilel en kamwahuiala palingehn. Okay? So, ansou me kitail pahn waseli mahsen en rongamwahu, rongamwahu en Sises Krais, aramas pahn koluhla wiliakapw. Aramas pahn kesehla diparail kan, pwe koluhla wiliakapw kaidehkte kitail soangsoang pwe kitail sohte me kitail dipan. Eh? Koluhla wiliakapw wadki pekimahkihong Koht dipei kan, oh sohpeisang. Sohpeisang kahrehda ma kitail pahn waseli mahsen en rongamwahu nan wihket Easter. Eh? Diren kitail mwomwohdiso, kalkalohk, padapadahk, pidipidok en rongamwahu. Ahpw ma atail padahk kan sohte kamourala aramas, re sohte ipwsapahlo wekila, pwehki sohte sawas en Ngehn Sarawi loale. Kitail wiewia program, kitail wiewia atail koasoandi en wiepe, ahpw sohte sawas en Ngehn Sarawi. Pwehki wasa kasal, Sohn koasoiaier, Sises Krais pahn pepdaiskinkitail siniei. Siniei kin karongehsang dahme lao. Siniei kin karongehsang dahme dihp. Okay? Ni ansou me aramas emen audaud en Ngehn Sarawi, ih eri mission. Aramas ko me wie rongorong, re pahn lemmwikihda Koht. Kaidehk re pahn rongorongte ngilamwahun Koht. Ngilamwahun ah limpoak, ahpw mihmi nan dihp. Okay? So, pwehki Ngehn Sarawi kohdohn sawasahiong kitailehr, kitail en kalohk, eh? Pwuhk Sarawi kadehde soangen pepdais pahieu. Okay, pidahkot pepdais, kaidehk sapwellimatail lokaia pepdais, pepdais lokaiahn Greek ieu, wehwe kaduhdi, kaduhdi pah, kakihrala, kausekesekehla pwon, de duwei loale. Okay? So, pepdais me kitail kilang, Sises e pepdais en suffering. Suffering duwehte lokolok. E duhla loale, ihte ahlen mwo, sohte ehu ahl, Kauno pohngoki, semeo kadarodohng kohdohn pwoula. Okay? Lang irail akan me kin lahlahwe Kauno, irail akan me arail pwoson tangatang likin Sises Krais, likin Christianity, re kin nda, e luhs. E luhs, ihme me kihla pohn lohpwuo. Okay? Arail kamehlele mwo, arail kamehlele mwo. A komwi oh ngehi kitail mwahngih me poakohng kitail ihme pwoukihla. Pwe kitail dehr mehlahn aramas dipan. Kitail kamehlele me Kaun Sises, Samatail Koht, Koht Sahm, e kadarodo en wilian kitaildi oh wiahla meirong mwohn Koht. So kitail kak ese me Koht poakohng kitail. Pwehki kupwurmahk. Pwehki Koht poakohng kitail, pwehki kitail sohte wadek kadarodo kitail, kitail kilang. Kitail kilang mwekid en limpoak wet e ketidihdo sang nanleng. E wia aramasala, padahngki mwahu tohr, padahngki limpoak, padahngki ia mwomwen atail pahn mourla. Oh ih pwoula pwe en kak kihong kitail Ngehn Sarawi. Okay, pwe ni atail wie momourte pohn sampah wet, saik kohkohla, a kitail en rosonkihda Ngehn Sarawi. Pwe kitail en kak idipek nan atail papah ih. Ma kitail pahn sohte rosonkihda Ngehn Sarawi, kitail sohte Koht nan atail mwahliel, ni atail kin wadawad. Ahpw kitail pahn sohte iang uhdi ahl wekila kan me Ngehn Sarawi wahdo nan atail mour. Kitail pahn sohte iang uhdi ahl lipwen Koht through our life, me kitail kak iang kapakapki aramas mwahula. Okay? Me kitail kak iang wahla, kapwurehla aramas nan wehin Koht. I kin medemedewe kalahngan en Kauno, ansou me e kapikada aramas, eh? Ansou me e kapikada aramas, Adam oh Ihp, e kapikada ira. Ih me ketin kapikada koahiek en aramas. A mwuri e mahsanihong irail kaparaparala. Okay, so wiahda nein aramas, nein ohl oh lih dipwisou en kaparapar, pwe ira en kaparaparala oh audehwei nan sampah. Mwo duwehte, e kihong kitail, kitail kak iang wiahda aramas. Eh? Kitail enjoy atail wiahda aramas, kitail iang wiahda aramas. Eh, kaidehn Koht kelehpw wiahda aramas. A pil duwehte nan imwin mour, kitail pil kak iang wahla aramas nanleng. Okay? Pwehki Sises Krais pwoula. Sises Krais pwoula, ih eri ketikihong kitail Ngehn Sarawi. A kitail pahn kalohk, ndaiong aramas kitail dipan, kitail ipwidi nan sampah wet, sampah wet corrupted ki dihp. Kitail pahn koluhla wiliakapw. Okay, kitail kak iang kapwurehla aramas. Kitail ahnikihla ministry en Sises Krais. E wia, e pwoula Ngehn Sarawi e ketikihong kitail. Iei ih mwo, ih me Ngehn ehu. E ketikihong kitail ma kitail ipwsapahl. So Ngehn Sarawi kin ieias nan mouren souleng men. Ma souleng e backslide, ma souleng e imwintihtio kamaskunseli, karempwa, kadirapwa, ih me pahn maskunki oh sohso kautih. A ma souleng e Ngehn Sarawi wie awiawihda, siniei en Ngehn Sarawi wie kalkaluhla mour. E pahn padapadahk, e pahn kalkalohk, e pahn wowahdo aramas nan wehin Koht. Okay? Kohwei sarawi e sohte itar. Kohwei sarawi duwehte kitail papah Koht, oh kitail alehsang Koht. A wowahdo aramas nan wehin Koht, sang ni atail kalohk, koluhla wiliakapw, ipwsapahl. Ih mwo me kitail wowahlohng aramas nan wehin Koht. Ma kitail pahn padapadahk ahpw kitail sohte kasalehiong aramas ia mwomwen ei pahn koluhla, padahk e sohte sansal. Okay, ma kitail pahn wie padapadahk, kitail wie mwekmwekid en kaudok pwehn wiawi tohri ni program, ni wia padahk en aramas. Ahpw sohte siniei, karakar, sohte kong en mahseno, sohte kaweid me kapw kohdido sang nanleng pwehki Ngehn Sarawi. Eri kitail pahn leme me mouren souleng e rasehng tiahk ape. Eh, tiahk en sampah, e weksang. Kingdom of God, wehin Koht, weksang. Wehin sampah wet. Kahrehda kitail sohte kak karasaiong sarawi. Tiahk ape, e weksang. Mie manaman en Koht nan sarawi. Me Ngehn Sarawi wie kaukaweid. Okay, so pwurala dahme I koasokoasoia. Soangen pepdais pahieu, Sises e pepdais in suffering. E go through what God sent him to do. Pohn sampah wet. Kauno kadarodo en ketido en pwoula. Okay, e sohte luhs. E kohdohn pwoula pwe ma e sohte pwoula, aramas sohte pahn pwurala reh. Aramas koaros me kamehlele Koht. Aramas koaros me kamehlele Koht mwohn Sises Krais pwehki kokohp kan me irail kin rongorong. A pwoula oh kamourala. Okay? Irail ko me pwoson me mie Mesaia men kohkohdo, ahn Sises Krais a irail eri melahr mwowe, soangen Apraam ape, Moses ape. A Sises Krais ketido pwoula, sapwellime pwoula kamourala mwowe, kitail kan me kohdo mwurin Sises Krais, sapwellime pwoula kamourala mwuri. Okay? So, ih me Sises anahne e kin pwoula. E anahne go through, anahne dilla pahn lokolok. Anahne dilla pahn lokolok. Okay? E go through baptism of suffering. E go through lokolok. Pwehn kak wahdo mour. Okay? Koaros pepdais, pepdais me Sohn wia, eh? Sohn soun pepdais. E pepdaisihki aramas pihl. Pihlo iei kilelen koluhla. Okay, kilelen koluhla, pepdaisihki aramas pihl. A souleng me ipwsapahl, kitail pil kin pepdais. Kitail kin pepdaiski pihl. Pwe kitail en kasalehda me kitail koluhla. Eh? So, kasukuhl en pepdais me se wiewia kan, de me kitail wiewia kan, kitail sohte koasokoasoia ni mwekid en atail pali de atail mwomwohdiso, kitail koasokoasoia dahme Pwuhk Sarawi mahsanih. Pwuhk Sarawi mahsanih, me aramas kin koluhla, ara kin pepdaisla, eh? Ih me Sohn kohdo oh wia mwohn Sises Krais ah ketido. Ari Sohn ahpw introduce-iong irail akan, mehn Suhs akan me pwakpwakih me kamehlele me wie rongorong ah padahk kan, a mehn kohkohdo mwuri, a pahn pepdaisih kin kumwail Ngehn Sarawi oh siniei. Okay? Kahrehda, kitail pahn sohte men iangete rong. Kitail pahn men kohn. Pwe ma kitail rongorong ahpw sohte kohn, dahkot pepdaisin Ngehn Sarawi? Dahkot pepdaisin siniei? Okay? Sohte iang alehdi. Kitail pahn automatically mwahngih me atail idawehn Koht pahn pwek. Pwehki kitail sohte iang kohn dahme kitail wadekada. Me kahrehda aramas koaros me kin duhpengki, re men experience, re men iang kohn dahkot pepdaisin Ngehn Sarawi. Eh? Kauno sohte pahn meir pene sang omw duhpek. So, ih kien tahn duhpek. Ih kien tahn kamehlele. Pwe ma I pahn nda I sohte kamehlele, aht sarawi sohte kin wia men. Well, ahmw sarawi men. Ahmw sarawi men, a mahsen en Koht, a mahsanih Sises kohdohn pepdaisih kin kitail Ngehn Sarawi. Okay? Ansou me I pepdaisin Ngehn Sarawi, me duwehte I tepin ahi experience Ngehn Sarawi tiada pohi. Mweidohng Sises ahi mour, ni oahd, a ni esil Ngehn Sarawi tiada pohi. Nan ahi pere I kelehpw. Ahpw wadekada nan pwuhk sarawi, nan pwuhken Wiewia, duwen Ngehn Sarawi ah mweredi. Oh ngehi pil wadek nan Benny Hinn, nan pwuhk, duwen ah pwuhko daidelki Good Morning, Holy Spirit. Duwen ah tohk Ngehn Sarawi nan ah mour. Eri dahme ma pirida likou pahn pwong, pil wie doadoahk seli bathroom, a pahn kohla kot, a pahn nantihong koasoiong Ngehn Sarawi mahs. E wana pohnese Ngehn Sarawi. Eri, koasoia me pwehki ah pohnese Ngehn Sarawi, ih me kahrehda manaman akan pwakpwakih ah ministry. Diren aramas sohte kamehlele, arail sohte kamehlele sohte wiahda mehkot. Eh? Pwe ma ke sohte kamehlele Ngehn Sarawi, a pahn sohte wahn Koht nan omw mour. A pahn sohte wahn Koht nan omw doadoahk en papah, komw pahn nannantiolok, pwehki sawas patail en Ngehn Sarawi. Sises mahsanihong warehng ko, mwohn hok, kumwail dehr kohseli. Tehtehn e pwukoahngehng ngehn rehrail. Tehtehn e sair irail, e doahke irail, mwurin ah iasada. Okay? Ahpw e ndaiong irail, kumwail dehr kohseli, kumwail awih, kumwail awale, kumwail ahpw kohwei. Okay? So, ansou me Ngehn Sarawi tiada pohi mwo, I koasoia, duhpek me oalohda. Pwehki ahi wadekada, ahi apwete ipwsapahl, duwehte ahi apwete kohn, Kauno sair ahi mour, lakapw pali, ahi wadekadahr Ngehn Sarawi ah doadoahk rehn Ohl en Koht mwohno, duhpeko inenen nda, Maing Koht, I anahne, I anahne Ngehn Sarawio. Ma mehlel, eri, ahi kapakap e nda ma mehlel pwehki dah, I sohte kin rong. Eh, I kin, mwein rong, ahpw rongorong I sohte rong. Pwe aramas men me sohte Ngehn en Koht mihmi reh, rongorong ahpw sohte rong. E sohte wehwehki. Okay? So, I nda ma mehlel, mie Ngehn Sarawi soahng ka me pwarada nan pwuhk sarawi, a pil pwarohng Ohl en Koht mwohno nan ah kin ehuong, a na doahke ie met. So, ahi kapakap duwehte I sohte des me, I sohte pwoson. Eh, pwe sarawi kadehdehiong kitail, kitail en dehr des kohdo. I sohte des me kaidehk I kilangdiong. I des me ma e real. So Kauno mwahngih ahi motive, e mwahngih me motive o pure, I sohso, I men esehla. Ansou wet I kohn. Okay, Ngehn Sarawi tiada pohi, electrify paliwarei, sangete moangei lel pah, I pwopw, I solahr kohn wasa. Okay, sohte me lay hands, sohte me pwil poh, I ahpw slain in the spirit. Pwopw, power en Koht. Okay? Moangei e sukosuk ni ahi dihdo, ahpw duwehte mehn kapakap kohdahsang nan awa, I kapakap, kapakap, I kin solahr kohn wasa. Kohnda wasa, I wie, I kapakap en lokaia. Solahr kohn wasa, I kohnda wasa, I wie mwamwahiei. Solahr kohn wasa, kohnda wasa, I wie kokouruhr. Solahr kohn wasa, kohnda wasa, I lokolokaia tohrohr. So, ohden ahi kohn lokaia tohrohr. Eri lokaia tohrohr, e welled up. E kohda soangen nan ewe iohpwoar iei, ehu soangen lokaia. Kaidehk lokaia me atail lokaia. Okay, so ih kilelen pepdaisin Ngehn Sarawi mwo lokaia tohrohr. Lokaia tohrohr pahn, a pahn wia sign me ke pepdaisin Ngehn Sarawi. Ahpw pahn sair mwomwohd. So, Madiu 3:11, koude wasa me Sohn koasokoasoia. Ngehi I pepdaisihkin kumwail pihl, pwehn kasalehda amwail koluhla. A me pahn ketido mwuri, iei me pahn pepdaisihkin kumwail Ngehn Sarawi oh kisiniei. Okay, so okay, kin peidak, so I pahn pepdaisin Ngehn Sarawi pak ehute, ansou koaros, ansou koaros ta anahne pepdaisin Ngehn Sarawi, pwe ta wie karakar kohwei nan ata mour en souleng. Okay, just ta pahn men loula. Ansou me ta pahn loula, ta pahn ngeder kohseli, ni duwen Sises a mahsanih. Ahpw awi, awi, awi wehwehki, taim en Koht. Wie kapakap, wie wadawad, wie kaikaisihsol, ke ese, me, kilang mehkot ieu me kitail kin wia consistency. Consistency duwehte, ke sohte luseli. Ke soangen kapakap, kaisihsol, tohto, Ngehn Sarawi pil ehu tiada pohmw. Okay, pil ehu tiada pohmw, pil ehu empower uhk, a ke pil kohkohwei nan seiloak wet, eh? Luk 24:49 mahsanih, oh kumwail en ese, pwe I pahn kadarodohng kumwail. Wasa I koasoiaier, ahpw I reference kihda scripture kapw, ta ntingihdi tare tamataman. Okay? Me, mwohn Sises ah ketiket lao, e inoukihong irail, I pahn kadarodohng kumwail. Me Sahmo ketin inoukihdahr, so Kauno inoukihdier nin tapio sawasen Ngehn Sarawi. Irail silimen pwukat koaros sewese kitail. Ih me kitail esehki me Koht poakohng kitail. Tohtohn kitail kin wiahda dihp, e kin pwong kitailda, kamwakelehsang dihp, pil ehu doadoahngkin kitail. Okay? Roman 11:29. E koasoia pekeren Koht oh kisakisen Koht, irrevocable. Irrevocable word kei sohte me kak kihsang. Dahme Koht kihong uhk, ahmw. Ke pil pahn backslide, sohpeiwei, wie dipwiseli oh, ni kuloak me ke peki mahk dipomw kan, e pil pahn use uhk nan soahngo. Pwehki dah, ahmw, e kihwei, e sohte kak reverse, e sohte kak kapwurpwur. Kahrehda kesempwal komwi oh ngehi, ata kihong Sises Krais ata mour, kitail eri ese ia ata kisakis en. Okay? Kisakis me kitail alehsang Koht through grace, sang ni atail sapeng sapwellime limpoak e ketikihong kitail Ngehn Sarawi, ahpw Ngehn Sarawi kin kaipwidi. Aio I koasokoasoiaier, Ngehn Sarawi kin kaipwidi kisakis en Ngehn Sarawi, Ngehn Sarawi kin pil kaipwidi rehtail fruits. Okay, wah. Mie kisakis en Ngehn Sarawi, mie wah, wahn Ngehn Sarawi. So mahsanih, kumwail eri uhdahn pahn awiawihte nan kahnimw wet, kumwail lao pahn audaudkihda manaman en powe. Eh? Kaun Sises mwahngih me komwi oh ngehi sohte kak katehda mehkot ieu. Okay, me kitail saik audaudin Ngehn Sarawi. Kitail pahn men audaudin Ngehn Sarawi, mwohn atail kohseli iang kalkalohk. Pwe ma soh, atail padahk pahn sapwung. Eh? Kilang, aramas me sohte audaudin Ngehn Sarawi, sohte ipwsapahl, re uhd kilang donda. Oh re kin wad, wekidala pwuhk sarawi. Oh arail padahk kak sapwung. Diren aramas men ndinda me kitail padapadahk sapwung. Pwehki dah, sohte audaudin Ngehn Sarawi. So atail koasoi pahn pil sohte kak lel. Eh? Ansou me ke audaudin Ngehn Sarawi ke esehier, ihs me sapwellimen Koht oh ihs me kaidehk. Kaidehk pwehki re iang pwihnen sarawi oh, pwihnen sarawi sohte wiahda mehkot. Nan wehin Koht. Eden atail mwomwohdiso kan sohte wiahda mehkot. Dahme wiahda mehkot, Ngehn Sarawi, ia ih. Sises raparapahki aramas me pahn kaudokki ngehn. So ma kak diar Ngehn Sarawi rehmw, e ese me sapwellime komwi. Okay? Hallelujah. Praise God. Sohn 14:16 lel 18, me pil koasokoasoiahte, I pahn peki rehn Semei, e pahn ketikihong kumwail emen Soun sawas, iei Ngehnen me mehlel. Ih me kahrehda I ndindaiong kitail me I wiewiahki series en kihkihla, kapkapisetki, kasukuhl ke pahn rong, ke pahn medewe, ah, ihte me I ndinda, me I kapkapwureiong. Ahpw mwahu kitail en rongorong lao kitail kamehlele. Pwe kitail en audaudki Ngehn Sarawi, pwe kitail en weweidki Ngehn Sarawi, pwe atail mour en wekila, pwe doadoahk en Koht en parpasang, pwehki roson me kitail pahn alehdi sang Kauno, pwe kitail en momourki kupwur en Koht pohn sampah wet. E koasoia, iei Ngehnen mehlel, pwe en ieiang kumwail kohkohlahte. Tohn sampah wet sohte kak ale. E koasoia, Sises mahsanih tohn sampah wet, ihs me tohn sampah? Aramas koaros me sohte ipwsapahl. Souleng sohte ipwsapahl, iangahki aramas koaros me pwongpwongih seli ekei Koht tohrohr, re sohte kak ale Ngehn Sarawi. Okay? Ngehi kamehlele, pwehki ngehi sohsoh Ngehn Sarawi, lao ansou me ipwsapahl, Ngehn Sarawi ahpw tiada pohi. E mahsanih tohn sampah wet sohte kak ale, pwehki ar sohte kilang de ese Ngehno. Re sohte kilang, re sohte ese Ngehno. Ngehn Sarawi kohdo rehtail through Sises. Kitail anahne sohte ese me Sises pwoula. Anahne kihdo Sises, likwerih, en ketilong oh kaunda atail mour oh mohngiong. Okay, pwe e pahn ketikihong kitail Ngehn Sarawi ni atail ieiang Koht, kitail pil ndaiong pepdaisi, Ngehn Sarawi loale pahn tiada pohtail, kakehlaka kitail. Okay, e pahn consume us everywhere. Eh? Atail kilelen Ngehn Sarawi, kitail pahn lokaia tohrohr. Kilelen Ngehn Sarawi, atail mour pahn wekila. Kilelen Ngehn Sarawi tiada pohtail, kitail pahn eimahda. Ma kitail kin pwang, de ma kitail kin masepwehk, kitail kin rongorongki atail pwoson, kitail pahn masalpasang, kitail pahn eimahda. Eh? Amen. Komw kak ntingihdi toh wadek mwuhr. Aiseia 28. Aiseia 28:11 lel 12. Aiseia pil koasokoasoiaier Ngehn Sarawi. Okay, Aiseia soukohpen nan kadehde mering. Joel 2:28, soukohpen nan kadehde mering. Okay, re koasokoasoia dahme pahn wiawi nan atail mwehi et, duwen Ngehn Sarawi, mwein mwurin Sises Krais, mwurin Sises Krais kohdo Ngehn Sarawi ah mehlel ansou me imwin sampah pahn wiawi, mwekid en Ngehn Sarawi en pil pahn ahpw dehki pahn wasa. Okay? Pwehki ni kitail wadek Aiseia 59:19. Ansou me imwintihti oh kohdo rasehng lapake, Kauno pahn lift up, Kauno pahn kalaudehla ih nan sapwellime aramas akan. Kahrehda kitail pahn udial mwekid en Ngehn Sarawi, a pahn sangete seri, kaidehk a pahn pwe wiewiawier. Sangete seri lel me mahkan. So, aio, nan kasukuhl en aio koasoia mwekid en Ngehn Sarawi nan mouren souleng, de doadoahk en Ngehn Sarawi nan mouren souleng, believers, irail akan me ipwsapahl. So, soahng tohto. Ahpw mehlel, the main thing me Ngehn Sarawi pwehki arail pahn kalohk, pwe ih me Sises mahsanihong irail. Nan Wiewia 1:8, e mahsanih, power, manaman en Ngehn Sarawi pahn tiada pohrail, re pahn kohseli. Okay, pahn wadek. Okay, for this reason, people will have powerful witness for gospel, eh? Ngehn Sarawi pahn tiada pohrail, re pahn kohseli, re pahn wiahla dipwisoun doadoahk me powerful. Powerful kaidehk, takomwa, takohte pak riwei lahpe nahpe. Powerful duwehte, mehkot suwed kohdohng ke kohkohwei loale. Pwehki ihs me ieias loale mwein, kakehlaka uhk. Okay, ma sohte Ngehnen Koht loaletail, kitail pahn pwarodohngte, lahpen pein eda kitail kahpwalahr palio. Okay? Lahpe koasoia pwe kitail sohte kak nda, Sises limpoak ong uhk. Lahpe nda iei atail nda, I solahr pahn iang souleng pwehn doadoahk wet me apwal. Okay, e nda, power, you will receive power. Power duwehte roson en Koht. Pahn katengehdi poahsoan en omw pwoson en. Pwe ken diliwei pah. Okay, ken diliwei pah, ia omw pwaino. Ia omw pwaino ni idawehn Sises Krais. E forever. Eh? E forever. What come, what may. A pahn rasehng Piter. Piter ieiang Sises. Kitail wehwehki story en Piter. De Piter ieiang Sises. E kin soun loalokong. Nanpwungen wahnpoaron ko e kin soun pahtiet. Okay? E kin ieiang ih. Ih emen nah gentleman beside him me liki. Okay, me koapworopworki. Sang ni ara relationship kitail kak wasa. Wasa koaros Sises kohla, e wa, duwehte, e outstand, e eimah, e mihte iang Sises ansou koaros. Pwe ansou me Sises wie loulou, nan Ketsemeni pwehki this is it. Pahn kolahn kalohpwuhlahr mwurin awa dapa. Re wie memeir. Re wie memeir. Eri Sises pwurodo pak siluh, re wie memeir. Ansou me wahnpoaron ko, ansou me Sudas wire, imwintihti kohkohdo en arrest Sises. E pil iang songada pwakih. E iang songada pwakih, kitail koasoier, e kamamkihla. Okay? E kamamkihla Krais. Ahpw ansou me Ngehn Sarawi tiada powe. The same man. Ansou Sises solahr mi nan pwungarail. Ahpw pwehki Ngehn Sarawi tiada powe, e iang mi nan pokono. Irail mepwukat riehk me wie kapakap, wiawi, inowo. Medewe 10 days. I mean dahki. Ansou me kitail men rapahki Koht de men alehsang Koht, ire men luseli, ire men rahn riau ma uhdi, e sohte sapeng, rahn siluh, ahi pahn pil ehu tep, persist, consist. Okay? Persistent wehte loalloalopwoat kohwei sohte uhdi lao doke. Eh, ma ke pahn men wie kapakapki Ngehn Sarawi tiada powe. Okay, koasoanehdi ahmw time en kapakap, ahmw ansou en kapakap de kihong kaisihsol ape, loalloalopwoat kohwei loale dehr uhdi, pwe udahn e pahn wiawi. Okay, Kauno kin wauneki atail commitment or covenant. Atail inou. Dahme Ngehn Sarawi kamwakidohng kitail, kitail en wia. Mehkot ieu me kamwakidohng kitail, kitail en karanih Koht, e kohsang rehn Ngehn Sarawi. Mehkot ieu me nda, I tah, tah ke mwenge, ke dehr solahr ki kaisihsol, kene kaisihsol nan wihk kohkohdo, kitail pahn ese me Ngehn Saut mwo. Mehkot ieu me draw us away from God, that's voice of enemy. Mehkot ieu me kamwakidohng kitail, kitail en karanih Koht de alehsang Koht, that's the leading of Holy Spirit. Kitail soh me kitail pahn ese ki, aramas tohto ren koasoia tori. Okay, ahpw kitail pahn ese. Ma kitail en koasoia tori, kitail sehse ma Ngehn Sarawi me de Ngehn Saut. Ngehn Sarawi oh Ngehn Saut e sansal. Pil lel manifest, lel ansou me mwekid en Ngehn Saut tiada pohn aramas, e sansal. Re violent, re men pei, re werseli, re tapwurseli, Ngehn Saut mwo. Okay, ansou me Ngehn Sarawi tiada pohn aramas, e popohl, en ke kak, whatever you do up, e gentle, e popohl, e peace, e wahdo Koht. Okay, ansou me Ngehn Saut tiada pohn aramas ke men pei. Okay, ke men peiong da, ke men peiong aramas ohl en Koht, lih en Koht. So e sansal. Kitail sohte kak, I kang pwe, I kang iang kohn pepdaiso Ngehn Sarawi pwe, I sehse ma pahn Ngehn Sarawi de Ngehn Saut. Well, Ngehn Saut sohte kak doahke kitail mwahl. Eh? Ma kitail souleng, Ngehn Saut sohte kak doahke kitail mwahl, sohte ahpw ngoh manaman. Ma kitail pahn momourki dihp, ih me Ngehn Saut kak doahke kitail. Me kahrehda James 4:7. Humble yourself. Peki mahkki dipomw kan, resist the enemy. Peki mahkki dipata, kitail eri kausawei Ngehn Saut. Kitail eri likwerla Ngehn Sarawi. Ngehn Sarawi pahn audehkitail. Ansou me Ngehn Sarawi tiada pohta, a pahn mehkot me peperen oh popohl nan ngeneta. Mehkot me kaipwihedi, seniei, fire. Pwe kitail en doudouwei nan atail papah Koht. Okay, nan atail mour. Kitail sohte duwehte wimpy, fear, lazy. Soangko I men dahki seniei e kohdohng karongehsang. Sohte ren aramas. Eh? Ma mie inengen uduk ape. A pahn Ngehn Sarawi kin karongehsang soangko. Karongehsang dihp. A kalulada rehtail. Ma solahr atail inengen kapakap ape, kalulada inengen kapakap. Solahr inengen kalohk, e kalulada, I men dahki fire. E karongehsang dahme anahne rongala. Me kaidehn kupwuren Koht, a e kalaudehla dahme doke kupwuren Koht rehtail. So, kitail en pil kasalehki ma I sehse ma Ngehn Sarawi me de Ngehn Saut. Koasoiaier Ngehn Saut sohte ahpw pwung pohn souleng. Komwi oh ngehi me pahn open the ahl, por, open door, pwe en kak doahke kitail. Eh? Ansou me kitail ipwsapahl Ngehn Saut mahsankitail. Hallelujah. So, pwuralahng story en Piter, nan Wiewia 2, e eimahda me kamamkihla Sises oh pwehki Ngehn Sarawi tiada powe. E eimahda. Aramas kan tangodo pwe ren kohdohng kilang dahme wiawi. Ih eri eimahda padahk. Padahngki Sises Krais, padahngki ong Sises Krais, duwen arail anahne koluhla, wiliakapw oh pwosonla, pepdaisla ni mwaren Krais. Rahn ehute silikidin aramas kohdo nan wehin Koht. Okay? So dahme ahi point wasa? Ansou me kitail audaudki Ngehn Sarawi, doadoahk en Koht mengei. Ansou me kitail audaudki Ngehn Sarawi, doadoahk en Koht pahn tehlapala. Kitail sohte kak kapwkapwurehiong atail aramas limmen pahr, ehu nek aramas limmen, sohte kak. Kaidehn Ngehn Sarawi mwo. Okay? Wiepe oh ahnepe oh tiahk. Eh? Ngehn Sarawi kitail wadekehr. Kitail anahne Ngehn Sarawi pwe kitail en tepda nan atail kohwei oh lel irepen sampah. Pil duwehte ma aramas malaulau kitail me kitail ese wahdo nan wehin Koht, ahpw pwehki Ngehn Sarawi, e multiply, e parpeseng wasa koaros. Ma kitail wie papah Koht, atail papah Koht sohte parpeseng, kahrepe atail popohn sehse sawas en Ngehn Sarawi nan atail mourin souleng. Amen. So I men kakehlakaiong kitail te, pwehki Kauno kamwakamwurehdi ngehne pohn aramas koaros nan mwehi et, a kitail anahne mwahngih, kitail anahne dohpengki, kitail anahne alehdi, oh kitail anahne idawehn kaweid en Ngehn Sarawi. Pwe ansou me kitail pahn mehla, oarala nanleng, a pahn nda, "Well done, good and faithful." Eh? Pwehki kitail pohnese sapwellime mahsen, kitail sohte kilang Sises, kitail rong atail peik pwe kitail pwoson. Amen. Amen. Kitail kapakap. Kalahngan en komwi Siohwa Koht Kaun lapalap, kalahngankihong komwi sapwellimomwi mahsen, iei kapakap. Sapan sohte rongorong mahsen en Koht pahn kihrdi oh sadawa nan at mour, se kapwurehiong komwi at kaping, kasapahl kalahngan ong komwi Kaun Sises, me wia at Kaun, at Sounkomour kohkohlahte. Amen.